Hello guys, noluk appíngém kumpasudung mor eta notun video loi. Jodi ngok channel sopé nolu anupé gídu mílo appíngé like, comment, share aru subscribe gel appíngé bell icon dém démnik bilang. Kapila taniyé igí dok lang alag dok bejém nikdang? Aru enekuwa ezoni suwali bík adin amír do iyyé kama. Aru nolu 15 minute légang roja iné taniém kangkítang? Silo appíngé kalapé. Aru ngolu je plastic surgery, plastic surgery émna lul dudang malang, aropé plastic é mílíkdang? Jodi plastic é mílík mamílo okko mílíkdang, kinnam légang ngok sé video sém nol end dop katíl dutok. Number 1, jodi noluk ngo ekta gomko tatpa mílo, mane akakte besi, tora besi yadage, ngoluk prithibi sé gos gosoni besi yadage? Odok besibhag uttore ahibo takaré bojé yadag émna. Kintu nolok inné asor iye, ngoluk prithibi sé pak ísíng ílíngé bojé yadag. Number 2, nolu alídé multamo gela jikunu donam bostuko dolayen? Nichoi dola mapéra, kintu nol sinta yok, sé péttasém kato. Sé péttasok amin lang flamingo bird émtag. Jetia bí jikunu bostu donamko doyen bí alídé multang gela pak dodag. Number 3, China bolok 92.8 million taniyé buluk last ké side do Wang émna aminém dugdag. Kapila émya mílo Wang dok ortho hoise king. Aru king mane apunaloke janei roja. Number 4, King Louis bí ngoluk prithibi so kom homoyarpé maharajpé doka. Bí France bolo 15 minute légang ongo maharajpé ika. Bík abu dé bí 1830 son do maharaj dokké bím lapakka. Odokké jetia bík abu sikangkun, abu dé sidak pasot bí 600 bosor légang bí France dek bílém rajot tongka. Number 5, nolu nichoi sémpiné lamtém kangkítak, mane lamté dok kinar kinar dé yumrangé odok majot do lamté dé. Kintu nolu sémpiné lamtém kangkítang, upor dé jongolé odok kéik do lamté? Odokké sé lamté sé Netherlands Ecoland bé dung, hé lamté sém prokritiém kanggel bonaitok, jate jibo jontu légang sékkapésin problem mang. Odokké sé lamté sok main akorkito bostu tu hoise hawe lamté dung, mane hawe lamté upor do pak sé jongol sé dung. Odok légapé ngolu bujila dak je jibo jontu manuh sanuh jiman ji bostu jibo jontu ase sob eketai émna. Number 6, sé 4 bosor né koné sok nol kahaniém tal laipé asor iye. Bík aminé Messi Vignes émtak. Sé koné sém jetia opénam man, mane jetia delivery panam man, delivery panam date dém poyam 6 hopta agot otak. Jetia Messim otagan bík adin amír do ajjokosin iyyé kamangai. Mane Messi kémpé onam condition nok 80% onam ko kangai sidak. Bím jetia otagan doctoré silo ludagai sé koné dé basimaye, basidaggom bík mittuk dé aimaye émna. Émpila sé koné sé medical lo 8 hoptang ko langka. Sém isor ké aimoném émai émné song, nai doctor ké kapunném émai émné song. Kintu supak hé jetia school lop gídang, ma'am kírídok ba sir kírídok favorite konéngé. Ngolu je plastic surgery, plastic surgery émnang malang, aropé plastic kokki surgery dang? Jodi plastic kokki surgery mamílo okko kokki surgery dang? Asolote plastic surgery dodém plastic kokki surgery mang. Ngoluk skin so ajjoko kayok gel akon skin do ajjoko ilík dakku. Aru jetia plastic surgery yené plastic surgery dak agotpé shape dém biporak, kapé iyen kapé iman, kapé sehera dém bonaiyen kapé sehera dém bonaiman, appí shape dém bigel pak plastic surgery dak. Aru siyum siro medicine ektang ko nikdak, an medicine dém nikdak pisot nok skin dém gatpé porimang. Mane technology mane agbarhi goise je nok skin dém gatma pégom siyum siro plastic surgery miladak. Odokké dek actor actress é sin plastic surgery mitak, Michael Jackson bí bík yébu dém duibar ko plastic surgery mitak. Aru bí gomang, aru dekko dung, Angelina Jolie bí sin dung, Priyanka Chopra bí sin dung. Dekko inné dung, ngo lula lungab lamai asolote. Number 8, ngolu je ramna kila, mittuké kila, dílai doctor pé gídang malang, kapila igí sok lang alag sok bejém nikdang? Asolote alag sok beji niknam dé lang igí sok beji niknam dok parthokko dé okkon, karon dé okkon? Nolu kindungoi pé ngoluk alag sé éddík bosor dagji. Émpila aipé patla né bejém pé ngoluk alag so sin nikdak. Émpila ngoluk i so sin lomdanna kuseré mix pakdak. Aru igí sok niknam beji dé ajjoko hard gamdak, émpila odo time é sin lagidak i kírídok logol do kusere kírín mix pé. Number 9, nolu nichoi kindu pé cigarette ém típa mílo je sastor karone hanikarok hoy émna. Jodi nolu longé do ek packet ko cigarette ém tídang mílo noluk jibon dok 35 minute ko komibomna dung. Aru nok health dok sin depend dak, nok health dé éddík aidang. Jodi nok health dé aima pé mílo lomdanna cigarette tínam dok effect ye, odokké jodi nok health dé aigamdang mílo aso aso effect ye, kintu effect ru ye. Guys, silok video sém sokgong molaboi, odokké anupé ngok channel sopé nol gídu mané appíngé like, comment, share aru subscribe lang, please, please, please.